Ko na mauri Kiribati, I a kamauriko riki ngkoe ae ko mena i rarikira inanon ara maroro ae onoti inanon te tai aio. Ao I a kukurei ngkanne n taekinna bwa e mena i rarikira inanon ara kaongora man ana aobiti te President, te Mayor man te Council n Tarawa Teinainano, ke te Teinainano Urban Council, ae Bwaraniko Baaro. Imwain ae I waaki ao N na kamauriko moa Bwaraniko n te tai aio, te Mayor, ko na mauri moa n te tai aio. Ko na mauri Tearinibeia, ao a na mauri naba ake a reke ongoraia n te tai aei. Ko rabwa te Mayor. Eng, e kakawaki te maroro n te tai aio, bwa kanga e na boboto iaon aron te bwai ngkai e namakinaki riki tao iaon te aono ae Tarawa Teinainano ke, n te tai aio kanga iai namakinan te birirakin boon te ika, ao iai taabo tabeua ae kanga e aera arei. Kanga kakaokoron boon te ika ae noraki n taai aikai n aron ae kakoauaki ao iai taabo tabeua ae $1.70 ke n te rawawata. Iai te $2. Ao n taabo naba tabeua iai naba $3 te rawawata, te Mayor. Ao aio, n aron ae I a tia n taekinna, e kakoauaki kanga rikina inanon te tai, kanga moan te ririki aei, te Mayor. Ko kona n taekinna te Mayor, iai raoi tao te tia ni boo ae baireaki man te kauntira ae na iraki? Ke tao a bon anganaki inaomataia taan kaboika bwa a na aera arei, a na bon karaoi aia boo nakon are a tangiria? Ko kona ni kamatata te itera anne? E koaua, Tearinibeia, iai te bylaw ae tianaki boon te ika. Kanga n te kauntira aio, e baireia te kauntira are imwain ara kauntira ae ti a roko i nanona ngkai ke. Ao te tia ni boo anne, e karaoaki man 2015. Ao n te mwaiti ae 1 te taara ao 30 te cents ibukin te ika n aonora, ao 1.50 ibukin te ika ni marawa. Anne ngkanne te bylaw are ti tiku ma ngaia ngkai, are man 2015 ni karokoa ngkai, ae tuai ni bitaki. Ai nanona anne te tia ni boo anne, nanona ko kataia n taekinna are bon bwainaki man te tai are 2015 ni karokoa te ririki aio bwa are bon tuai tia ngkai tao ae te tia ni boo ae boou iaon boon te rawawata n te ika n aron are ko tia n taekinna ke. Ao ko kona ni kabwarabwara ke ni kamatata riki te Mayor n aron are e irekereke ma te bylaw are ko mwanewea. Kanga n otam ngkai ti kakoaua bwa kanga ko a tibwa moan ami moan term aio ae kam tokara iaon te council ao karaoan te bylaw, tao bon tania naba te consultation ma tao botaki n akawa ke tao taan akawa ke tao rabwata ake kanga a na irekereke ma te mwakete. Anne, n am kantaninga, te bylaw are e tia iaon tia ni boo n taai aika nako, nanona bwa a boraoi n iango iai ngkoa taan mwakete n te tai arei? Ai aron are ti aki ata kanoan ae nako, Tearinibeia ke, ma aron ngkai e na waaki te kauntira ae boou, ti ataia bwa e korakora te tangitang irouia taani kaboika. N aron are ko taekinna ae koaua ae birirake boon te ika. E ngae ngke iai ara bylaw n tiatianan boon te ika, ma e bon tia ni manga waerake naba boon te ika. Ana baire te kauntira ngkai ae e tia n iangoia, e na reitaki moa ma taan akawa ao taani kaboika, ke? I kukurei n taekinna bwa te komete are e a tia ni katabeaki iaon te itera aio, e a tia ni bowi ma taan akawa n te wiki ae nako, 26 n Tianuare. Ao ti taku man te aro anne e reke ngkanne aia itera taan akawa. Ngkanne e a tiku ngkai inanon baia kauntira karekean aia maroro ma aia botannaomata ke taani kaboika, ngkana ti kona n taekinna n te aro anne. Ao ngkoa a na reke aia tai ni maroro ma ngaia inanon te wiki aikai. Ao mwin taian consultations akanne ke maroro akanne, ao e na manga rinanoia te kauntira n ana bowi n te 16 ni Beberuare te namwakaina aei. Ikanne are ngkana a oti itera aika uoua man aia itera taan akawa ao n aia itera taani kaboika, te botannaomata, ao te kauntira ngkanne e kataia ngkanne ni bairea ana boo are e na kona n tiatiana iai boon te ika. Ngkana arona bwa e na riai n tiatianaki boon te ika, e na riai n tiatianaki. Ngkana arona bwa e aki, e bon nakon ngkanne anne ana baire te kauntira, I aki kona ni biririmoa aron ana baire te kauntira iaon te itera. Ma te consultation n aron taekinna a karaoaki imwain ana bowi te kauntira te 16 ni Beberuare. E nang rarabwa te Mayor, tao e koaua anne e nang kakawaki anne bwa are tao kanoan ami waaki tao nakon taai aika tao imwin tian ami bowi n te 16 ni Beberuare n aron ae ko mwaneweia te Mayor ke, ao tao n tarakin moa te tai aio, ngkai e a reke moa aio ko kona ni kabwarabwara tera ngkai ae tao iai te bwai aika e karaoi ngkai te kauntira ibukin tao kamatoan moa kanoan te rarei, tao te babaire are mai mwaina ke tao n aron are ko taekinna n te tia ni boo are e bwainaki man 2015? Ko kona n taekina teutana anne te mayor? Koaua Terenibeia, are ngkai ti kakoaua bwa e a bon maan te bylaw aio, ke? Ao n ana koaua te kauntira e noria bwa e na manga riai n rinanoaki. Ao ngaia ngkai ti a tabe n rinanoia n iai kanga te reitaki ma taan akawa ao te botannaomata, ke? Iai naba ara waaki ae ti a tia ni kataia ni kaunga n reitaki ma te MIA, are ti teweia iai ministries aika iai irekerekeia ma kaboakinakon te ika, n aron te Ministry of Commerce, te botaki n akawa, te onnaoraki n irekereke ma te health ibukin kaboakinakon te ika, te tabo ni bureitiman, ao ana aobiti te Attorney General i aan kamatoan taian tua ake. Anne ngkanne, kanga I kukurei n taekinna bwa kanga iai norakin riain aio kamatoan taian bylaw, ke, are e na bati iroun te kauntira. Ao e a kateaki te task force ngkanne ae kaaina akanne ae kanga ngkoa e na kamatoaki iai bwa tera are e na kona ni karaoaki i aan kamatoan kakoroan nanon taian tua ake te bylaw are ngkoa e na waakina te kauntira. Ti tuai rangi ni kamatoa moa ngkai ibukin te koaua are ti kakoaua ngaira bwa e a bongata te boo ae 1.30 ao 1.50. I taku bwa e a man 2015, ao ti nora riaina bwa e a bon riai n iai te raka nakoia taan akawa, kanga ti aki kakewea. Kanga anne bukina ae ti aki waekoa ngkai ni kamatoa moa te tua i aon te bylaw ae tei ngkai, ae 1.30 ao 1.50. Bon i aan te koaua naba ngkai ae e a tia n waaki kaboakinakon te ika n 1.50 ibukin te ika n aonnora, ao 1.70 ibukin te ika ni marawa. Ai are ngkanne, kanga anne ngkanne ae ti tiku moa i aona ngkai. E rabwa, e matata anne te mayor. Nanona ngkai te tia ni boo ae na bwainaki moa ngkai te 1.50 ibukin te ika n aonnora, ao te 1.70 ibukin te ika ni marawa. Anne ae kanga are te bylaw n aron ae kaotaia ae ti na bon riai ni kamatoa are man 2015. Ngaia. Ma ngkai iai norakin ae wene ni maan te boo anne. Ao aomata a taneiai naba ngkai ni kaboika n ae 1.50 ao 1.70. Ao kanga anne ngkanne e tiku moa n arona n aron otau. Ao I taku bwa otan naba te botannaomata are e taneiai ni kaboa te ika n te tai moa aei. Ma ni motin ana babaire te kauntira, kanga imwin te 16, ao e na riai n otinako ngkanne ana boo are mwin te reitaki ma te botannaomata n aron taan akawa ao taani kaboika. Ao ikanne ngkanne are e a kona ni karaoa ana babaire te kauntira. Ao mai ikanne ngkanne are ti nang kamatoa ngkanne te bylaw are e na boou ngkanne iroun te kauntira ae ngkai. Bwa tera, bwa e otinako bwa iraua boon te ika n aonnora, iraua boon te ika ni marawa. Anne ngkanne are ti a mwakuri ngkanne iai ma te task force are kanga ngkoa e nang tei bwa e nang kamatoaki. Mai mwin te 16 ni Beberuare. Ngaia raoi, kanga ti iangoia ngkana e koro raoi nanon are ti kantaningaia. Koaua, anne e rabwa te mayor, e matata anne. Au kantaninga bwa a na rau nanoia te botannaomata bwa a na kantaninga te tai are arei, te 16 ni Beberuare, e na otinako iai tao te tia ni boo ae boou ke man ami bylaw are kam nang karaoia n te tai arei. Kanga ko mwanewea taekan te reitaki ma te botannaomata, ao e koaua n tabetai tao ti nang tii tara ara itera ngaira te botannaomata n aki tara aia itera taan akawa ke, ao tao au kantaninga bwa ko bon tia naba n rarei. Tao am taani mwakuri ke am komete tao a tia naba n reitaki ma taan akawa, ko kona tao n share teutana ke tao n tibwa teutana tao baika e karika biriraken te rarei, aia rawawata ae ngaia tao e a namakinaki n te tai aio, ao ni karika naba te tounako iroun te botannaomata ke, n aron anne te mayor, ko kona ni kabwarabwara. E koaua Terenibeia, kanga mwin te maroro ma taan akawa, ao e rangi n otinako mwin te maroro bwa bon iai tabeia ngaia taan akawa bwa are n aia kaoti, n aia tabeka n te maroro arei, ao e otinako bwa aki n are a bon kokona naba n taai nako, ke? Ngaia are a kabirirakea boon aia ika nakon are a kona i aan te koaua are ngkana manga iai aia tai are a aki kona iai, ao ngkanne a na manga bon kona ni kaboa mwin aia karekemwane are e reke n are a kona iai, a kaboa mwin ngkanne kanga te ruti n te tai are a aki kona iai. A taekinna naba bwa boon bwaai ngkai n aron te spare part ibukin te intin, ngkana iai te uruaki ke tera, a bon rangi ni bobuaka. Boon te intin naba ngkana a moani kaboa ma te booti, tiaki te bwai ae uarereke naba boona. Ao kakoaua bwa a taekinna naba bwa ngkana nanona bwa iai te kabuanibwai n te tai teuana ma teuana, are kanga a bon taekinna bwa kanga e risky te bwai ae taekoa bwa tiaki n are e a bon roroko raoi naba n taai nako. Bon iai manga taai ake a kona tao ni kaitara ma te kabuanibwai n te tai teuana ma teuana. Ngaia are a bon bubuti bwa a bubutia te kauntira n te tai ni bowi ma ngaia bwa e nang bon riai n inaomata, te inaomata ibukin kaboakinakon te ika. Bwa are ngkana e bobuaka ao te botannaomata e bon riai ni kaungaki n aki kaboa te ika ngkana e bon namakinna bwa e bobuaka. Tao e na kaungaki taabo n akawa n aron te CPPL ao te KFL, okay, bwa a na kabatia riki te akawa bwa n te aro ae e na kona kanga n iai kanga te biri nakoia ni kaboika ngkana nanona bwa e bon rangi ni bobuaka aia ika taan akawa, ke? Te itera teuana anne. Ao tao e na kaungaki naba are boni ngaira naba aomata ti a bon riai naba n akawai kanara ngkana ti a bon noria bwa e a bobuaka te ika. Kanga anne are a tabekia ao a kainaomataia taani bobwai. A boni kangai aia taeka are ngkana a bon noria bwa e a bobuaka ara ika, ao ke a manga kakaea riki aia tabo ni kabo ika are a na kona ni kabo ika iai. Ngaia are ti na bubuti bwa kam na anganira te inaomata ibukin bairean ara boo. Bwa boni ngaira ngkana ti a manga rangi n rawata konara, ti a manga bon kabwaka boona. Ngkana te tai are bon akea, ngaia ti a manga kabirirakea boon ara ika. Ao ngaira ngkanne, aio man aia itera taan akawa. Ngkanne ti na manga ongora ngkanne man aia itera taani kabo ika. Ao I taku ngkanne bwa ngkana e reke man aia itera naba taani kabo ika, ao ngkanne te kauntira ngkanne e a kona ni kanga ni katinei itera aika uoua, ao ni bairea ana boo bwa tera te kabanea n raoiroi ni boo n aia iango kauntira are e na kona n tobwa nanon te itera are taan akawa, ao te itera are taani kabo ika. Kanga anne arona ao bon ara kantaninga bwa e na reke, ti na kaea te marena are e na uaia n iai te kukurei i marenaia ara aomata aika uakoraki aikai, taan akawa ao ara botannaomata ae boni mwaiti riki nakoia taan akawa. Ao ti na kaungaia ara koraki, bwa are ngkana bon ara rabakau, are boni ngaira ngkai ni Kiribati ni kabane te arin baia, taan akawa ngaira. Ngaia are ti na boni kaungaira iroura bwa ngkana e a boni bobuaka te ika are a akawaia taan akawa, ao ngaira ti boni kona ni bane n eweka taari ni karekei kanara ika. Ti na kaungaia ara botannaomata bwa a na aki kabooa te ika ae bobuaka, ma a na eweka taari ni karekea kanaia te ika ngkai. Ma ngkana e otinako ara bylaw bwa tera te tia ni boo, ao ami kauntira, kam aki nanououa, e na kamatoa te tia ni boo anne. E rabwa, kanga anne. E rangi n rabwa am kabwaranako te mayor, I taku bwa e rangi ni bwaranako raoi aron te itera kanga ko kataia ni maroroakinna man aia itera taan akawa, ma are ngkanne are ngkai ami consultation ae kam na karaoia ma te botannaomata ke, e a tia anne, e a tiku ngkanne inanon baimi katineakina ke? Te mayor, nanona ami full council meeting are kam na karaoia n te 18, anne are kam na katabe nako iai ami tia ni boo iaon boon te ika ae boou ke? Ao ngkanne ko kona n tao n anga, moan tai tao n anga am kamataata iaona ngkana arona bwa e na angaraoi mairoum. Tao aron te enforcement ngkanne nako iai bwa kanga moan tai totokoan te kanga tao tera baika a nang tauraoi riki ngkanne tao inanon te tai anne. N aron ae ko taekinna iai naba reitakimi ma taabo aika kakaokoro, te commerce, te police, te health, tera ke, ao ko kona n taetae iaon anne teutana. Ana iango naba te kauntira, e bae n iangoia ngkai. E nang anga te license nakoia taan akawa, ke? Ao ngkana e anga te license, ao e na iai ngkanne taian conditions ke criteria ake a na riai ni kakoroa nanona taan akawa. Ngkana a aki ira nanon te kaetieti anne, ao e na kona ni manga anaaki aia license, are a nang totokoaki ngkanne bwa a na aki manga kabooa nako te ika iaon TUC. Ngkana iai aki irakin nanon te license are ti na anganiia. Are ngkana a kabooa te license bwa tao, ma are e na iai ngkanne conditions ake a na riai ni kakoroi nanoia, ke? Teuana kanga ti noria, are e na riai n tianaki boon te ika nakon are baireia ana bylaw te kauntira. Ao tao te kauoua, n aron ana tabeka te onnaoraki, a na riai ni kaboaki nako ika n te cooler ae e na mena n te ice block. Kanga aekakin itera aikai ake ti na karin inanon ara license. Ngkana a aki iri nanon aikai taan akawa, ao e kona ngkanne n anaaki aia license. Ao a na kakoauaki bwa a na aki manga kabooi nako aia ika ke n nako ni market-n aia ika, ke? Anne kanga iteran katamaroa, ao I kukurei n taekinna bwa te police ma fisheries ao te onnaoraki a rangi n tauraoi n reitaniwaaki ma ngaira iaon aei ibukin kakoroan kamatoaan ara bylaw are ngkoa ti na kamotikia ke ni baireia n te 18 n Beberuare. Kanga anne ngkanne te way forward ae kanga ti noria. Ao bon ara kantaninga bwa a na kukurei ara botannaomata iai. Kanga e a boni bane au titiraki mairou te mayor, ma tao I taku bwa e kakawaki aio ngkai e reke te maroro inanon ara maroro ae onoti aio. N nang kainako nakoim bwa tera am maroro ko kan taekinna, tao ngkana arona bwa iai baika tao ti mwaninga n taboi inanon ara maroro, I a kawenea n tai aio nakoim te mayor ae ko karineaki. Ko rabwa te tia babaire, akea bwa bon ti te kakaitau nakon te botannaomata ke, ngkai ti ataia bwa e rangi ni bati te ngurengure iaon biriraken boon te ika. Ma a na karaua nanoia bwa e tabekina aio aia kauntira. Ke, ao ti na kataia ni kakaea angan tobwakin aio, ao ni kakoroa nanona, ao ni kaongoia naba ara botannaomata bwa e bon tabe ni waaki ngkai te kauntira. Tiaki are ti mwaninga ao ti mwanuokina aia bubuti are e a rangi ni birirake ni bobuaka boon te ika. Ke? Ma e aoria bwa are ti na kaokia riki, ma boni kaungaia naba ara botannaomata, ke? Bwa are bon a bane n rabakau n akawa, ke? Ngkana a namakinna bwa e bobuaka, ao ti a butiia bwa a na bane n akawa, n akawai boni kanaia. N te aro ae taan akawa anne a na namakinna ao a na manga kabooraoa boon te ika, ke? Kanga anne te iango ni bubuti teutana imwain are e na otinako te tia ni boo are e na baireia te kauntira. Ao e bati n rabwa aron te maroro n tai aei. Ko rangi n rabwa riki n am tai te mayor ae ko karineaki, ao are I tae riki. Ko rabwa.